Kian ade nuin, ko madeak uku semat bawa ne. Ko madeak uku semat bawa gua temting. Ho kilak ko. Ko yo ba coa ko namen ge urusan. Ko persis ko awei semut lado. Namen ko ulo semut lado coa? Ha, beroroan sesamo ne. Udah ha. Alam samias ne. Be ba ko yo lak beroroan magea mias ne bae, magea gulo ne bae. Pek ne coa ko kemliak igai. Ha, persis awei nu yo. Ha? Ha? Boga roroan da setemau semut ha. Amen si setemau sesamo ne, ulau setembung o, de belek igai. Lalau igai, de bis tembung yo belek igai, ba ko yo. Uyo kati ke setembung ulau, mako bis tembung ulau sudo ko mesoa gulo luyen. Ba ko persis semut lado. Ha, ijai ko yo, ku madeak pesen ngen ko. Amen ko coa namen ge urusan ne, ko coa namen ge jano penjelasan ne. Ha, jibeak ko cecingos kulo, jo ko de cingos ngen uku de. Coa namen ge cingos nu da, tun de kelalo sesamo tun ne, ko de milau cingos ne. Seharus ne, amen ade tun mungok ko uku, yo tun mungok uku ngen ko. Seharus ne ko main ge ngen uku, gesi kebenaran ne. Ijai namen ko kebenaran ne. Ijai coa ko berpihak kadi bae. Ijai seakan-akan do o ba de benea ne. Seakan-akan do o ba de mias ne. Padahal ko belum tentu ko namen ipe de mias, ipe de coa ne. Tak ko mbuk pek de tak namen. Yo ba ko yo persis semut lado. Alam ini be pek be belek igai. Alam ini be temau mias bercupuk di. Alam kesem ini be temau pek lam lilai. Oh, la ilah coa namen wi. Oh, ite ba kehidupan yo ba. Coa te nak midek tun. Nasib tun coa te namen. Ketu te titik dau o coa, karno coa te namen ke midek tun pepesek coa te nak midek. Suatu saat ite butuh ke pertolongan ne. Coa te perlu are jano ne, tenago ne lok ite sudo yo. Ba sudo yo te perlu bantuan, perlu jano, perlu jano. Selek, ba ko yo. Jibeak ko cecingos, cecingos pun coa ko namen urusan. Ko harus namen urusan ne kilak. Ko harus berpihak ka ipe. Ko harus ngen ka ipe. Walaupun do pasuak te, walaupun do asuak te, walaupun ite do kuat te. Amen si salah, tiap si salah. Jibeak te membela jo coa, persis ko awei do o ne semut lado. Toro roroan alam ini magea mias ne bae. Uyo ko dapet mias ne nak di, ba ko cigai dapet mias ne nak di gero ko? Hui, mbuk pek ne ko. Mias ba saking mias ne o, tupuk mias ne bae o. Pek cigai sebedak ko. Yo ba ko yo. Persis semut lado. Ui, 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 ui.